ສະບາຍດີອີກໜຶ່ງຄລິບເນາະທຸກຄົນ. ດຽວພາມາເບິ່ງອັນປູກໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວຍາວເນາະ ຢູ່ໃນກະຖັງ ຢູ່ໃນຕຸກນ້ຳດື່ມເກົ່າ ເຄີຍປູກແຫຼະ. ປູກສຸດເທື່ອແລ້ວນີ້ເດືອນ 11 ເດືອນ 12 ບໍ່ໄດ້ກິນ ແບ້ເຂົ້າມາຈັດການລຽບຮ້ອຍເລີຍ ກ້ຽງແຊະເນາະ ສອງເທື່ອກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳ ໄດ້ກິນໜ້ອຍດຽວ ປະມານສອງສາມໝາກນີ້ແຫຼະ. ໂຕນີ້ປູກໃໝ່ແຫຼະ ເອົາມາເຊື່ອງໆແບ້ໄວ້ທາງຫຼັງເຮືອນພຸ້ນນະເນາະ. ເອົາຂີ້ງົວປະສົມກັບດິນ ດິນເດີມເນາະ ດິນທຳມະດາແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ດິນງາມໆຢູ່ນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະປະສົມກັນ ແລ້ວກະບໍ່ຍາກເນາະ ເໜັບໝາກຖົ່ວໃສ່ເລີຍນີ້ນະ. ຂຸມໜຶ່ງກໍໃສ່ສາມຫຼືສີ່ໃນເນາະ ເໜັບໃສ່ນີ້ ກໍຫົດນ້ຳໄປເຊື່ອ ງ່າຍໆ ກຳລັງເກີດຂຶ້ນຢູ່ນີ້ເນາະ. ບໍ່ຮູ້ ຕ້ອງໄດ້ລຸ້ນວ່າຄັນແບ້ບໍ່ເຂົ້າມາກິນກໍຊິໜ້າຈະໄດ້ກິນຢູ່ເນາະ. ມື້ນີ້ມາຫົດນ້ຳໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຫຼັງຈາກມັນເໜັບໃສ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍເຮົາກໍເອົາລາກຂົ້ວໃຫ້ເອົາຄ້າງມາໃສ່ເລີຍ ແບບນີ້ເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍຫົດນ້ຳ ບາງມື້ຫົດກໍໄດ້ ສອງມື້ຫົດກໍໄດ້ ຫຼືວ່າບາງມື້ຫົດເອົາ ບໍ່ຕ້ອງຫົດທຸກມື້ກໍໄດ້. ຖ້າແມ່ນເຮົາເຈາະຮູນ້ຳ ກໍຢາກໃຫ້ມັນນ້ຳຂັງແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເຈາະຫຼາຍເນາະ. ເຮົາເຈາະຢູ່ລຸ່ມພີ້ເດີ ນີ້ວິທີການ ເຈາະຢູ່ລຸ່ມ ລຸ່ມເຄິ່ງກາງລົງມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກະເຈາະແຖວອ້ອມຂ້າງໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເພື່ອນ້ຳມັນຈະຊຸ່ມເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນແຫ້ງຫຼາຍ. ຖ້າເຮົາເຈາະຢູ່ເທິງ ເວລາເຮົາຫົດນ້ຳນີ້ ມັນຈະອອກທາງຂ້າງເລີຍ ໂຕນີ້ນະ ນ້ຳມັນຈະບໍ່ຂັງຫຼາຍ. ອັນນີ້ເຮົາເຈາະຢູ່ລຸ່ມເພື່ອນ້ຳໄຫຼລົງມາພີ້ເນາະ ນ້ຳກໍຍັງຂັງ ເວລາເຮົາເຈາະນີ້ເນາະ. ຕ້ອງມີ ອັນນີ້ປະສົບການຕົວຈິງ ເວົ້າສູ່ຟັງ ເຫັນບໍ່ ໂຕນີ້ຄືຊຸດກ່ອນນີ້ ຊຸດກ່ອນມັນກະຕຸກຊຸດກ່ອນເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງໂຕໃດລະ ທີ່ເຮົາປາດໃກ້ໆກັບອີ່ຫຍັງລະ ໃກ້ໆກັບເທິງໜ້າຂອງມັນນີ້ເນາະ ເຮົາມາປາດຢູ່ພີ້ ເວລາຫົດນ້ຳແລ້ວນ້ຳໄຫຼລົງມາເລີຍນີ້ ມັນບໍ່ເກັບນ້ຳຫຼາຍປານໃດ ວ່າຍາມແລ້ງເດ້ໂຕນີ້ເນາະ. ເອົາ ເປັນໃຫ້ເບິ່ງ ເປັນອີກໜຶ່ງໄອເດຍໃນການປູກໝາກຖົ່ວເນາະ ປີກາຍນີ້ກໍໄດ້ກິນແລ້ວ. ອັນນີ້ເວົ້າປະສົບການຕົວຈິງແບບນີ້ເນາະ ເຮັດງ່າຍໆແບບນີ້ເລີຍ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.